Dano ka in ibedo kede mwaka apol, an abedo kede Geoffrey pi mwaka apol. Ada an kede en pe oŋeo kop me tekwaro. Oke, iwinyo engineer nen tye akobo ni engineer olwoŋa ni MM. Ento iwinyo nen tye alwoŋa ni MM pe tye amara. Kome en kite olwoŋa kede engineer MM. Ka iwoto i wot ka inwoŋo engineer, nwoŋo engineer MM. Ento ka inwoŋo engineer, dong obedo tic. Ka inwoŋo ka obedo engineer MM, dok inwoŋo pesa mo. Kite gin olwoŋa kede engineer. En i kare na en engineer MM ca ni, angeo kit kunya con. Kampuni mere bino i nyima me pita. Kan an aŋeye. Lworo pe aŋeo gin me tekwaro, opoto me tekwaro. Daŋ pe aŋeo gin obedo Abicoŋ. En daŋ omyero cok en oŋeo, daŋ pe okoba. Rwattewa i tekwaro kany ocobo acoba i komwa kenkenwa. O in eno, o in eno. Ento pe tye i paro me bedo tela i tekwaro. Kampuni mere abedo tic kede, ame an abedo adwong ticgi, naka otye gire Kampala ba. Jo ame an abedo adwong ticgi me kampuni, ka alwoŋo nyinggi, ka gin owinyo nyinggi, gin odwog kwaya i doggi. Gin opol i Lira kany, acel i komgi, i Lango kan. Adwogo onwoŋo tye iye. Tiyo i Lango kan, tiyo i Bugisu, tiyo i kabedo apol me gero iye gudo. Kan an ate ŋeye ni obedo dano atek. Two aye tye abino i kome ni, atamo ni kadi en daŋ pe obedo niaŋ abeber. En a in itye ibedo-nu, onyo en an atye abedo-ni, bed dong tye oko, ento pe itye. Pien cannewa wan ocanne kede i te ceng kare me goyo kwo. Ca okene pe mi kare me tamo. Abal ocoro-no a i yie-no, onyo arama yie coro bedo rom-eno, onyo cunyi moro bedo lem-ino, itamo ka nyo ni iol. Myero te oro atin owilo aspirin i poloto. Ka imwonyo, rem calo te ket oko. Tamo ka bedo wode. Omio ayao jo me mwaka 60 malo ni, diro me science, an aŋeo jami atere science, pien daŋ akwano science. Iŋeo an jami aniang i science. Diro me science kobo ni, dirija me kwo onyo dirija me yot kom, mwaka 65 ka nongo kun 79, kwako ka no tek. Ento Obaŋa obedo tic kede kom dano, kwako mwaka no tek. Dok ka ikato 70, ka dong ikato inwongo 80, pwod ikwak i wot. Goro i kom dano nen oko, cakere i mwaka 63 kano, 65, goro cako nen. Pressure. Pressure rik kono ka tye i tek, tye i tura ma rik tye i cok. Pien lok kede ame pera rwom atika, ŋat ogonyo pressure en naka. Kanca te bino. Cogo-ni te doko goro, ka in irette ka ibedo nongo cogo otwo oko. Dok cakke te bedo tek. Waŋ doŋ loko doni cawa cawa. Goro i tao te bino. Wan co, wan ducu obedo jo adoŋo kan, wan co, headquarters a ticce dok goro. Chairman. Chairman doŋ pe bedo i wi kom kakare. Pe ŋat okobbi ni nyako moro okwanya, pe okwanyi, goro doŋ tye. Doŋ lewic omako wan co me kobo. Ento mwaka 60 me tuŋ 79, window of life or window of health, mwaka-nu okwako matek, atek ateka. Wun mon, en two te bino. Tuno cako mwodo atata, kanca me tuno kede ka nywal. Pien in dako i mwaka-nu onwoŋo pe itye inywal. Aye onwoŋo ni remo ame doŋ idonyo i kan ame olwoŋo ni ŋo? Man a doŋ pe inywal-li. Menopause. En remo ni a yam inywal kede ni odoko te cako lweny pe i komi, te kelo dul two apapat. Doŋ ba, man biology kede akobo, science kede akobo kede. Yo acel keken ame yin iromo timo obedo me Kwedo komi kare ducu. Kwedo komi. Koŋ wan aparo ni naka to waŋ abino ni, pressure me waŋ ka obino, pe rem naka. Pressure tye i waŋi, ento pe tye rem. Man agen en dok tye true. Pressure tye i waŋi, ento waŋi pe tye arem, pe iwinyo rem. Ento te to doŋ waŋ acel. Akobo ni yira, yira, pe oyiri. Ni bed kiti, nyo lok doŋ kiti ni i mwaka mwaka iroto komi. Imio dakatal roto komi. Pe moro moro me abino, kwe i cwiny waka oko. Pe icako ni wan myero obedo rii pera kede lobo atwal. Ento wek i kare moro, nyo kare mogo, koŋ itimo gin mogo acel aryo mogo. To ka okwanyo dano ayot me Geoffrey ni nwoŋo oweko jami apol ame bino timere ame en myero otim. A wun daŋ ibino kobo kan. Adwoŋ onwoŋo tye i tela me atekere. Ka kame pe orii twal i tela me atekere. Lwitte pe orweny piny atek i atekere. Yam en okelo peko. Bedo mere minista na bota kan, adoŋ canne ya tek me kete kom. Pire dok obedo meeting moro me atima i ministry mere bote. Naka cente moro atitidi opwonye moro omiowa, ame otuko i ministry, ame ibino romo. Kun kunya, gin cege. An ocunya orem ame oryema i kom. Nino 1 me dwe me 11, adwogo cen aman me moyo kabedo. Nwoŋo aŋweco agoyo gate pa Owiny. Wek gin icege te gwoka. Cakere caa 3 me odiko, naka caa 1 me iwor. Acuni Martin, pien aneni Martin okelo kun cem moro ni tye i ot ni acami, ento pe acemo. Ni cam lit. Out of donation already kwona tek. Dok ka tye gin a doŋ bino i kwona, bino ka dok bino. Abedo i te yat tuŋ i Martin, dok jo pe te ŋeyo gin an atye iye. Martin oŋolo pot yen duc. Avocado, watermelon, okelo, ibili ni pe aromo gudu kadi ginoro. Two yamo doŋ omako piny waŋ, i kare man, ni in ito i waŋ man. Ento jo ogwoka. Ento aneno ni aromo agupuna i national, goro tye aneko. Ento lok a tye ya i doge, tye jiŋo cwinya matek. Ni mom myero pe ipar, kom megi, kom megi. Obedo kop, imato gin omio no, obedo jo kop, obedo jo kop, pe agudo ginnoro. Can a koro obedo i koma, jo ocako ŋeyo mitte ka an atye iye, obedo winyo i cim. I nino ame awoto iye. Doŋ, ka to okwanyowa dano ayot aman ame oweko tic adwoŋ ame doŋ myero otim. Doŋ i wiwa wan jo apol doŋ, me gugudu magi, a daŋ wuloko iye kan. Ento an, bota, atamo ni wi Otong. Cente me wot India ni onwoŋo kwene? Ocato ŋo me wan ducu wot India, obedo pime me India, onwoŋo kony India? Lonyo me dano ni mom otero in duc, ka wan ducu ibino wot India. I tam mera kena, me doŋ miyo twoyo twak kame aman pe doŋ rem atwal i paco, wan Otong myero koŋ onen ni, "Ocako wa Sacco." Ka abedo minista moro ka aneno ni Sacco pi kodi gin atye pwod atye lit. Kodi two ni mito cem. Oyubo kono Sacco maber, ocuŋ. Dok aboŋo bao ginnoro, amegwa. Dok ka onwoŋo owot kede neno me kare-ni, onwoŋo me kubo, Otong yin adwoŋ Prime Minister. Ikwedi neno ni, in ibedo dano ame owoto i wi lobo. Koŋ itam kop me medical insurance bot Otong. Medical insurance. Ka onwoŋo group onyutte kono tye ame romo konyowa kede medical insurance scheme, onwoŋo doŋ obedo i yot. Wot India ni wan tye open. Dano ni waco wot India. Me aryo mere amako doga bot gamente me Uganda. Ni kodi pwonyo dakatale oro pwonyo i India ca, doŋ pe oromo keto moro moro kan. Okelo kodi nyonyo kan. Te koŋ gwoko wel wot India ca piny. Ka wan orarao cente ni duc ame jo tye anwoŋo kede India ni, pe romo wilo kodi nyonyo iketo kan? Wot i dog. Ka pe otamo ginnoro, to atyekowa oko. Me atekere, obedo kok kare ducu ka dano oto, a ote bino poyo wiwa ni banya moro i kare me wot. Okonya, naka bot Kasaija. I opic a Kasaija, dano okobo i Kasaija ni man ene, dano doŋ cul atek pa lwora paco ducu. Cul cente mere i Kasaija. Ka yam imara yin Kasaija, dwok mar acel okwany kwe i koma, miyo mina-ni. Dok man onaka calo ni Kasaija, otyeno. Daŋ oyotoyot te coyo waraga. Daŋ ote ya i opic a Kasaija i cawa 12 me otyeno. Kun waraga ca oco bot Minista me Finance me Sudan me culo cente a Kasaija. Me culo cente a Kasaija. En te mito tamo ni i lok i kare ma onwoŋo ogamo waraga ca. Pi ŋo dano ma Paul te cuto cop ba? Lok i Kunya doŋ pe obedo i kare me yubu, yubu waraga ca. En Sudan, lok i mitte bedo kede. Wan ka oyubo kekawa kan, a obedo koko. Ba nyinga gin oweko apoco. Bino ni koko wa moro koti koti. Kuma wan oyubo to a. Man olweny lweny i 78 me lweny ki kosi adwoŋ, oto dok otum oko. Gin naka obino apeny, naka obino apeny, obino apeny. To lubo iye kan. Amuka daŋ obino konya i culo cente moro iye, jo oryemo kony. Man Amuka moro ma cwinya oto, wan koko. Cuto me Petero man, ata ata oya, ata ata oya. Lok a Lango. En eneno jo me otupe dyere. Naka man itye piny kuye kuye. Dok okelo kop i kom wan duc ba. Ento jo adoŋo ame rik tye onywalowa doŋ pe, doŋ oto to atum oko, ape obino. Wan Lango, pe nywalwa moro kede acel. Pire ote oyero wunu jo-ni. Kono okobo ni jo oyero ni, "Omoyo iwa yo, cul abiro cul pi Lango." An daŋ doŋ obino nwoŋo, ka oko daŋ nwoŋ. Gin ooro wa ibino bino kan bedo koko, "Ai, cul gunya, ai, cul ŋadi, man gin ma moko na to, cul ŋadi." Omio wan otye kede ministry kan for compensation, jo moro, ada in gunya pe otelo wigi me coyo kodi gin-ni. Romo meno onwoŋo megi aber atek. Gwok pe nene cako i waŋi, in gwok. Romo bedo jo ame cwalo wa dwon bot gamente i kwir abino-ni. Pe dano opar ka iye keken ka oyere. Dano opar ka gin Lango. Pien obedo koko tyen adi i wi lyel ni cul ŋat, cul ŋat. Jo oyero acel acel, ka ito dwone culi, ka ikwanyo cente ŋo, ka nwoŋo icula ni ito, pe doŋ. Tye ka kwenya ni kadi icwal gunya, kadi icul kadi i cawa-ni, pe akonyo gunya. Akonyo onyo itino mere. En gin mere kadi imare niŋo, kadi gin abeco niŋo, pe bino keto lubere kede neno ni gunya tye kede. Apac koŋ kede omio pene. Otye winyere wunu karacel. Amito ni adwok pwoc bot owitoŋ pi cuny ame itye i nyuto wunu me notte kedwa i kare me peko. Cuny itye i nyuto wunu, ento atye goro. Okobe video. Kop man amio adwogo iye, wun ame wumaro kobo ni ira, gin okwero wunu ni wan doŋ oye oko. Doŋ ka bino dok obino me timo timo kede, ento meno watye doŋ wan oyero oko, wan oŋeo. Lewic wic Catan. To ka tye, aneno wunu owitoŋ cuŋ karacel atek, atek, atek. Ento ka dik cuŋ, cuŋ cuŋ. Pe iolo. Pe iolo, owitoŋ. Wun en ibedo wunu otela me aŋo? Aŋo ibedo? Lango ni obedo megu wunu owitoŋ. Amito apwo Samuel. Tutte wunu, tutte wunu kede lok. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.